Convier. Èle l'a priyî di r'passer. Elle l'a convié à repasser. Brêre après. Convoiter. I brêt après ène vwèture. Il convoite une voiture. Coridjî, corriger. El mésse coridje lès d'vwêrs. Le maître corrige les devoirs. S' marier, convoler. Èle va s' marier. Elle va convoler en justes noces. Fé mau toûrner, gâter. I l' fét mau toûrner. Il le gâte. Coûtchî, coucher. I s' coûtche timpe. Il se couche tôt. Keûde, coudre. Èle keût sès loques. Elle coud ses vêtements. Couru, couler. L'eûwe coûrt doûcemint. L'eau coule doucement. Pichloter, couler fort. El sang pichlote à crèver. Le sang coule fort. Convenu, convenir. I convènut du pris. Ils conviennent du prix.